Менд, менд, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Мөшклһнә комитет лу сарин 27-ла үй наста баһчуд ноолдсн йовдлын учр тогтаҗана. Эн ноолдана нег орлцач талдан нег көвүг толһаһасн цоксмн. Цокулсн көвүн больницд тусв. Энүнд кергтә дөң күрггдсмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Приютна район болн Социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр тетклһнә министерств «Әрәсә» һәәхүл-форумд мана регион үзүлҗәнә. Стендин гиичнриг «Серпантин» хореографическ ансамбль, Әрәсән ачта артистк Данара Шалханова, Хальмг Таңһчин ачта артист Мерген Ким, Эмба Манҗиевин нертә «Герл» бичкдүдин художественн ансамбль тосчана. Ирсн улс хальмг сойлар соньмсч, артистнриг бүләнәр тосч, альхан ташв. Хальмг ик сурһульд ректор оютнрин организацмудын элчнрлә харһв. Энүнд баһчудын политикин тускар күүндвр давв. Ик сурһулин һардач оютнрин төсвс болн энүг күцәлһиг дөңнхдән белн бәәхән медүлв. Онц оньг шунмһа орлцачнрт дөң күргҗ, сән таал тогталһнд нерәдгдҗ, керг-үүлдврмүд күргхмн. Керг-үүлдвр туста болҗ, оютнрин җирһл-бәәдл ясрулһна седвәрмүдәр хувалцх арһ өгв. Элстин уульнцд цецгән патруль үзҗ болхмн. Нарт делкән күүкд улсин өдр угтҗ, җил болһн региона Госавтоинспекц йөрәлин акц давулҗана. Автоинспектормуд машин залҗ йовх күүкд улст бамб цецгүд болн хаалһин җисәнә зокалмуд бичсн цаас белглҗәнә. Күүкд улст Госавтоинспекцин көдләчнр цуг сансн санан күцтхә, җирһл-бәәдл бәәхтхә, хаалһ әәмшг уга болтха гисн үгмүд нерәдв. Иим оньг байрин бәәдл тогтаҗ, өдрин дуусн сән седклтә йовхд нөкд болна гиҗ җолач күүкд улс келнә. Эн төрин тускар цааранднь. Хаврла хамдан нарт делкән күүкд улсин әрүн сәәхн байрин өдр ирнә. Моһа сарин 8 нарт делкән күүкд улс белгүд болн эврә хайгар йөрәлин үгмүд авдг өдр. Цааранднь энүнә тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Эргндк бәәх цецгүдин каңкнсн үнрәр аһар дүүрв. Залу улс эврә дурта күүкд улсан йөрәҗ, эврә оньган болн килмҗән медүлх белдвр кеҗәнә. Эн байрт онц оньг байрин темдг болсн цецгүдт өггднә. Цецгүд дунд болхла бамб цецг болн әрәкшн эзлнә. Цецгин эдл-уш Хальмг Таңһчур Краснодарск крайас болн Адыгей Республикас ирнә. Сәәхн багла цецгүд авхд йир байрта болна. Болв медх кергтә, цецгүд әәмшг бас күргәд чигн бәәхмн. Дәкәд нег дурта белг гиҗ үнтә кеерүл тоолҗ болҗана. Зәрмднь очр чолун, көк теңгр болсн цеңкр чолун, зәрмднь марһл болн эмаль таасгдна. Шинрүллһнә болн байр күләҗәх седклиг кеерүләр белг авсн бәәдл үзүлнә. Залу улс болхла Хальмг Таңһчин цуг күүкд улст йөрәлин бүлән үгмүдән нерәдҗәнә. Әрәсәд моһа сарин 8-нь эн түрүнд күүкд улст медүлҗәх дурн болн тевчлһнә седкл болҗана. Болв эн байрин учрин тускар бас мартх керг уга. Эн кесг зун җилмүдин эргцд күүкд улс залу улсла әдл зөвән некҗ йовсн цагин бәәдлиг бас медүлҗәнә. Аҗин Светлана, Шаткан Юлия, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Тадн «Таңһчин өдр» гидг соңсвр хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг ик сурһулин багшнр Төрскән харсачнрин болн нарт делкән күүкд улсин өдрт нерәдгдсн җил болһн давдг ик сурһулин спартакиадт орлцв. Соньн спортын марһас Хальмг ик сурһулин цуг факультетмүдин багшнриг негдүлв. Йөрәлин үгән керг-үүлдврин орлцачнрт ректор Бадм Салаев нерәдв. Спортын делгрлтиг болн эрүл-менд җирһл-бәәдлиг ректор онц темдглв. Спортын комплексин ик залд багшнр йисн янзар: волейбол, гирин спорт, утдан һәрәдҗ, ширән теннис, армспорт, дартс, нард, шатр болн нань чигн спортар дөрлдв. Спортын керг-үүлдврин гиичнрин болн орлцачнрин тоолврар, иим керг-үүлдврмүд физическ сойл, спорт делгрүллһнд дөң болҗ, олн дунд эрүл-менд җирһл-бәәдл тархана. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Ода өөрдҗәх нарт делкән күүкд улсин байрла цуг мана Хальмг Таңһчин күүкд улсиг йөрәҗәнә. Ода эрүл-менд бат болтха. Оньдин дөрвн цагт амулң менд, сән сәәхн бәәцхәтн.